Tobbiyo. Siye pora oiye, bujo ar. Saman Kortobbo. Ye Burma boi, ogrode Bangalai onubad wa de jonge. Sibe Burma Lanka do sibe no bol ye. Monjang gure no dihon. Ogrode hui de, bujo ar. Ye Saman Kortobbo boibo na. E ama tu na de. Eta uru tu nei, bujo ar. E ye pojjo kra, bujo ar. Te Buddho dhormo sombonde mui tomare ekka hoda hong. Mui jot probojje une oi khabor bele bele jadon. Bujile? Te Bangalune honde bole, ami jo Bonobhante jo probojje bole ami kiba gom gor, uttom gor. Ar khabor bele ye jan. Bangalune honde, bujo? Ami jo balo hoi. Aja hobor pele jan, Bonobhante iyot probojje oi, hobor pele gecche jan. Te Bhogoban Buddho uttom dhormo, setto dhormo prochar gojje te. Uttomottun uttom, settottun te setto, ta dhormo prochar gojje te. Bujo? Te je uttom, tattun uttom, te je setto, tattun setto. Bujo? Ei je uttom dhormo je Musolman oi thai, age hobor pele iye jan. Bujo, jodi uttom oi jai, sresto oi jai, age hobor pele jan. Bujila? E Musolman oi holo jak mane. Tahole di holo te Buddho je dhormo prochar gojje, se dhormo uttomottun uttom. E probojje lab gora je ukku sresto, bujo? Probojje lab gora durlob, hara probojje lab gori no pare. Te Bhogoban Buddho hotte uttomottun uttom, sretthottun tumi srettho. Bujile? Buddho hotte uttomottun uttom, sretthottun srettho. Ei je hoide dugottun mukto, iyan nirban. Probojje oi hitte ai? Dugottun mukto obatte ai, nirban sakkat guribatte ai. Hono sodde loi batte batte noi. Sona rubo duri bacche noi, tenga poja joma guri bacche noi, mach mangso loi bacche bacche noi, bujo? Dugottun mukto bacche ai, nirbanore sakkat guri bacche ai, probojje hoye. Bujila? Ota ye ami je duk pel, ei je Buddho dhormo gombhir, ota Buddho dhormo songsar no thai, gitti no thai, ta dhormo gan, ei je mui prochar guri no parongor. Prokrito Buddho dhormo golle songsar nei, songsar no thai, gitti gan no thai. Bujila? Te Buddho dhormo prochar guri polle manje mok sari je probojje oyon. Eto mok sari probojje oyon de, milettun jamei no miler ar. Te manje ene holon Buddho iyan onyai gorer. Kiya? Mileguno bekkun bo rani oyon, jamei nei. Gautam Buddho iyan hub onyai gorer. Manje holon de. Udeyo bo sari dilo, edeyo bo sari dilo, edeyo bo sari dilo. Iyan jor da se no jar. Iyan Gautam Buddho onyai gorer. Te mile sagor tal ketal jamei nei. Bek probojje oyon doi, nirban oyon doi. Te prai sanya sotadik hajar mulo mile ei bidoba dokke guri agon. Te Purandit raja hoye, "Accha, mui sigunor bebosta guri dim." Te lamba lamba ghor tuli diye. Te Buddho sorkar. Te ghor tuli diye je, ode iyor mui bebosta guri dim, se milegunor. Tara jamei do probojje oyon doi. Mui bebosta lamba lamba ghor tuli diye. Ei du milegun tan, te khorak de. Hawa dawa bekkani de, Purandit raja, se mileguno ar. Bujo, tara jamei do orot oyon doi. Tara jamei bekkun orot oyon doi. Te milegune ebbe iye sami sara oyon. Ei iye Buddhore honde manje iye bari onyai gorer. Ude yo dibo mok sari, ede yo dibo mok sari, ede yo dibo mok sari. Eyan yo dibo thelo noi. Gautam Buddho hub onyai gorer. Buddhore hoyon de manje, bujo ar. E kiya? Oto Buddho obode mile dorkar nei. Mile no thogeyo, Buddho hoye. Mile dorkaro nei, no thogeyo, mile je ajon, ego mile acche. No thogeyo, Buddho hoye. Deru po thogoi jat. Sa, Buddho lo hon dokke. Mile thogele pap oi, duk oi. Wah! Hon dokke dhormo, mile judi ajon. No thogebar huye re, bujo ar. Dorkar nei. Ojo modo eto, to jogi. Te mile sele nana dukko pai, pap oi, norogot pore goi. Te Buddho edokke hor. Ecche miliya adile no thogeyo. Sa, Buddho hodani hon dokke. Buddho miliya adile pore no thogebar, bujo. Tahole to te miliya motte to nirban saron doi. Sajadi te miliya probojje oyon doi aro. Te milebo je mileyo orot oyon, bujo? Sa, mileyo orot oi bajjon. Te Buddho somoy mileyo orot oyon. Egon no paribo ar kon de, bujo? Te kiya? Mileyo orot, motteyo orot, sekke. Kiya bajjon? Neng mok orohot oyon de. Nege mok jojon orohot. Ki aschorjo kotha Buddho somoy. Te se proshno ojette, ta kene ola gejette neng mok. Ai ne ola ola ta. Mui se mimangsa guri dim. Bujila? Udo gejette neng mok. Ata ne ola ola jojon. Ortat orot kene ola neng mok. Ujo hojong. Ortat milei motte luoli nei. Milei motte neng mok no ola. Milei motte jaga jadi no gorana ei orotto hoi pare. Mui ekko eto otto bujile mui sodor gorotte orot kene oi. Milei motte luoli nei. Milei motte neng mok nei. Milei motte jaga jadi, mileyo morot jaga no dena. Motteyo mile jaga no dena. Te mileyo oronti morot orot. Buddho. Te Buddhoyo dona Buddho oye. Gobayo orotte oye goi. Te Buddho prothom degeye, degeye Buddho te orot. Gobayo orot. Buddho te sara sari oyon. Luoli nei. Neng mok nei. Ei Buddho te degeye. Ei Buddhotun degeye. Te ene maji oyon sara sari oyon nege moge. Te moge hotte mui neng no sangar. Nege hotte muiyo mok no sangar, no sangar. Dorhar nei. Ei, te probujje oyon Buddho ejo, te orot milegun probujje oyon de milegun orot, motol. Te milegun probujje oyon ai. Gom gom majjodi, dol dol gabur miliya. Probujje ye gua, gom majjodi. 1 sapta orot oye. Te milebo. Bujo? 1 sapta orot oye hotte. Mui Buddho ji, Buddho ji. Se milebo hotte manjore. Mui Buddho ji, Buddho ji. Deye na Buddho oye. Probujje orot oye, probujje oye. Esa mujje oye. Bhante, mui Buddho ji. Buddhore hotte ai. Porijoy de, Buddho hoye. Tui Buddho ji de, porijoy de. Te porijoy diye. Te porijoy diye di, o, thik, thik, hotte tui Buddho ji. Te prokrito guri tui Buddho ji. Te sot dega jatte, milegun judi orot de oyon, ejo oye Buddho ji. Morottun jun orot oyon, ejo oye Buddho pua. Te Buddho pua, te pap no guribo ar. Te Buddho ji, te pap no guribo ar. Buddho ji, te pap no guribo. Hintu mui ekka hoda hong. Manjo pua, pap guribo. Manjo ji, pap guribo. E probujje hono se rokkiya. Bujo? Manjo pua noi mui. Mui Buddho pua, e pap no guribo ar. Bujila? Te milebo tui probujje ole. Mui manjo ji noi, mui Buddho ji, ete pap no guribo ate. Te Buddho pua, te pap no guribo ate. Pap poi suk no guribo, ohongkar no guribo ate. Te Buddho ji, pap poi suk nei, ohongkar no guri, ete te mileyo oyon orot, motte oyon orot. Kiya? Pap poi suk nei, ohongkar nei. Ei je pajjon jakke. Hukkune jano patton. Pap poi suk gotton, ohongkar golle nirban de no pare. Bujila? Pap poi suk golle, ta Buddhore so. Prothom Buddhore. Rajyo tiyo, dhon tiyo, istri tiyo, putro tiyo, ongo tiyo, jibono tiyo. Bah! Buddho kodokke sa. Deho tiyo, jibono tiyo. Te Buddhotto lab oye de. Ta to lab oye de. Rajyo tiyo, dhon tiyo, istri tiyo, putro tiyo, ongo tiyo, jibono tiyo. Bah! Te Buddhotto oye de. Te Buddho kene olo? Te Buddho hoide mui bodhimule 1500 papottun mukto oyong hotte. 1500 papottun mukto oile mui orot oyong. Te bhikkhune hotte je 1500 papottun mukto oi pare, ete orot obo te. Je 1500 papottun mukto oi pare, e jibe orot. Tumiyo pariba. Je 1500 papottun mukto oi pare, e jibe gojo orot. Ete mileyo pajjon. E mileyo oyon. Tahole mot 1500 pap age. Te gurunge bujo, e 1500 papottun mukto oi pande, ete orot ibe te. Te ini Parbottiyo bhikkhu sokko obattang noi. E boyot, Ingreji boyot agede ini, bujo ar. Mottun tinukko boi agon, goda te jokko, Parbottiyo bhikkhu sokko obattang, ei Parbottiyo bhikkhu sokko duta bo hojong, bujo ar. Parbottiyo bhikkhugune more ekkan siri don de. Bhante, amare obodotta gojjon gom. Siyot iyan lega agede, bujo ar, obodotta gojjon. Siyot lega agede hi obodotta? Te igun Parbottiyo bhikkhu songho kiyongot Changma gabur mile jeye. Te dene jei, Parbottiyo bhikkhu songhoi dojje gabur milebo. Te duine Changma jekkiyon. Te jeye majjon gene thaurbo. Iya, thaurbore, Changmai. Ei jot hotte, ei bhante, more hodon de, amare obodotta gojjon. Bujila? Amare hoide obodotta gojjon. Te dussan gar suot. Ute milebo jeye. Te Parbottiyo bhikkhu dojje. Te Changmai jekkiyon. Hene majjon. Te dussan gar suot. More hodon te. Hoide amare obodotta gojjon. Te ukko sindi, te Burmasuri, ukkune bottoman, Changma, Borgua, Marma, song oyon bile thaur maribette. Song oyon de, ami thaur maribong hodon. Kiya, ata mile jadon, thaure hi mile jadon na, thaure mile jadon. Te Changma, Udat, Borgua, ei Marma, song oyon bile sindi. Thaur maribette, bujo ar. Te sedokke do sunyong, te mo sikke uno hongotte ekkune mile no ju. Mile don ye, e Changmayo maribak, Borgoyo maribak, e ya, hi hoide? E mari, e ya, Marmayo maribak. Te Buddho hotte, mile duri no mare, e Ingreji boyot lega agede. Mile duri no mare. Mile ada guri no pare. Mile sumi no pare. Te mile dolliye, mile ada guriye, mile sumiye, pap oi. Norogot puye boi. Habor bele nei boloi no pare. Buddho oye mana guri de. Bujile? Ekhon mo sikke mana gotte. Mo hon mile no do juar. Mile dolliye, e Changmayo maribak. Borgoyo maribak. Marmayo mariba, je mile dolliye, bujo ar? E sorot ekka hoda. Ko Borgo thaur bile ebe phat. Ko bile mile dolliye de. More Borgo huyon de. Te mile dol ni hai. Borgo ugure era majjon. Te ebe phat thaur uo. Hoje Borgo dattoi hele. Tui dhormo ano hele. Tui mile ecche dui. Ei. Te ebe thaur ugure majjon de. Bujo ar? Ei ya mo sittore pura mana aro hotte. Mor Buddher u mile no do juar. Mile dolliye, e maribakkari ane seke. Undi Parbottiyo bhikkhu sokko majjon. Bujo ar? Ei. Kiya? Tattun sikke nei. Mo undo mana aro hor. Mile no duribi ar. Ta guru nei. Ei, ta mile dotton, ei matton na manje. Bujile? Ta to sikke guru nei. Ei, ere mere hodon, more dor hodon je bhante amare obodotta gojjon. Ta dussan har suot. Tare je thaur ugure majjon. Ki majjon de uno dut, na thaurbo dut. Ta je milebo dojje, Buddho hoye ni. Buddho do mana hoye de mile duri no maribi ar. Se mane ei hitte ai, tahole Parbottiyo bhikkhunottun guru nei, sikke nei, ei matton. Ei mere hodon ekkune. Bujile? Ei je. Accha, oi jebe. Ekhon bekkun mui holung, bujo ar? Protteke sabodan, bujo ar? Kei, Sramon sikke ekku boi age se, bujo ar? Age, age, bhante, age. Sramon kortobyo. Age, age, diye. To bekkani age, bujo ar. Iyo Buddher sikkya, bujo ar. Iyo Burma, Lanka, iyo sikkya goron. Bujo ar. Iyo Burma boi. Aro Okko Uno Bhante Bangla bhajai onubad guri dide. Bujo ar. Iyo Burma boi. Khub bhalo oye. Oi je onubad to, bujo ar. Ei je idu mo sikke ore pora pari otte, bujo ar. Burma to phoron, Lanka to phoron dibe. Samon gottobyo, bujo ar. Iye mul Burma bhajat diye boibo. E Bangla bhajai onubad gora diye. Ei ibe ekkena pojjo, bujo ar. Iye somono hoda age iye. Dole bekka age. Samon gottobyo. Totte e oye ben sadhu, sadhu, sadhu.